Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hkra hpe ngwipyaw kabu gara nga u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta aten ahkying jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng hkra hte a ntsa hta, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam ja kabu gara ai hte, hkum tsup ai ra n rawng ai chyeju ni matut nna hkam la lu nga u ga law. Dai ni kalang bai ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hte n-gun jawm la lu na matu, Tsang ai Kandang ngu ai ga baw hte anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ga. Chyum laika langai hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 11 kaji 30 hta e, kaning rai nme law, nye a kandang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga li ai, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte hpa majaw lit li taw nga ai, hpa majaw ba taw nga ai, dai ni anhte ni shani tup na asak hkrun lam hta mung, hkri ba lit li taw nga ai. Rai yang e, dai ni anhte Hkristan ni hpa majaw ndaram wa mi, ba kalawp nna ndaram wa mi lit li taw nga a ta? Anhte langai hpra asak hkrun lam hpe myit dat yu yang, myit hkri lit li hpa ni, myit pu myit ba lam ni anhte hta e law law hpa majaw hkrum sha taw nga a ta, nga jang e, anhte hpai ai kandang gaw shut taw majaw re. Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ai kandang gaw tsang ai da, lit mung tsang ai da. Karai Kasang jaw ai gaw anhte hpe lit li na matu n jaw ai. Karai Kasang gaw anhte hpe apyaw sha, tsang ai kandang hpe hpai shangun mayu ai, lit tsang shangun mayu ai. Dai majaw gade ram du hkra lit tsang shangun mayu na nga yang e, anhte a atsam hte anhte gade shakut timung n lu ai ngarai kaw na pyi naw gaw, n lu lawt ai ngarai kaw na pyi naw gaw, anhte hpe chyeju hte sha Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai a marang hta, ngarai de sa na yubak kaw na anhte lawt nna, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkang ngu ai gaw, gade ram tsang ai lit ta? Rai timung, dai ni ndai ahkying ten du hkra anhte ni lit li taw nga ai. Dai ni anhte hpa baw lit li taw nga a ta, nga jang e, anhte a kan bau bungli a matu e, anhte lit li taw nga ai. Anhte hpai ai kandang ni gaw Karai Kasang jaw ai kandang n re ai sha, tinang a myit ra ai tinggyang myit hte hpai la ai kandang ni rai taw ai. Dai majaw Karai Kasang wa baw tsun ai ta? Kaning rai nme law, nye a kandang hpai loi ai hte, Karai Kasang jaw ai lit gaw, gade ram mi kaba ai nga timung, atsang sha hpai loi ai lit re ai, hpai loi ai kandang re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra gaw, tinang a myit ra ai hku na, tinang a tinggyang myit hte sha, Karai Kasang hpe ningshawng n da ai, mungga hpe ningshawng n tawn ai sha, tinang a myit jasat ai lam hku na sha anhte ni, shakut shaja asak hkrung hkawm sa taw na nga jang e, dai ni anhte a Hkristan asak hkrun lam gaw mana maka lit li ai Hkristan asak hkrun lam rai na ra ai. Dai ni Hkristan asak hkrun lam ngu ai gaw, Hkristu a hpang hkan ai asak hkrun lam re. Hpang hkan ai ngu gaw, hpa lit n li ai rai nga? Woi awn ai wa galaw ai kata hta anhte gaw apyaw sha madat mara let hkan nang hkan sa na matu re. Rai timung, dai ni anhte lit li taw nga ai gaw, anhte Karai Kasang a ga hpe n madat ai majaw lit li lam she re. Nang Karai Kasang a ga hpe madat mara nna, mungga hta hkan nang hkan sa asak hkrung ai rai yang, anhte na asak hkrun lam ni gaw gade ram myit ru myit tsang hpa hte hkrum ai rai timung, gade ram myit hkri lit li na zawn re ai hpe anhte mu ai hkrum ai rai timung, woi awn ai Madu hta anhte hkan nang ai rai yang, Dai lit ni mahkra gaw anhte na matu tsang ai kandang rai mat na ra ai. Dai majaw Yesu gaw anhte hpe jaw ai kandang gaw mungga re. Madat mara ai ngu kandang hpe anhte hpe gun shangun ai, hpai shangun ai. Madat mara let Yesu Hkristu a woi awn ai asak hkrun lam kata hta anhte ni hkan nang hkan sa asak hkrung ai rai yang gaw, anhte langai hpra a asak hkrun lam gaw ngwi pyaw simsa ai hte rau asak hkrung lu na re. Hkristan a namchyim, Hkristu a hpang hkan ai ngwi a namchyim hpe anhte apyaw sha hkru hkru hkam la hkam sha lu na re. Rai timung, dai ni anhte hta manghkang gaw, Karai Kasang jaw ai kandang ngu ai, madat mara ai, hkan nang hkan sa ai ngu ai mungga hpe anhte n gun ai n hpai ai sha, tinang a myit ra ai lam ni hpe, tinang a myit hpe ningshawng da, tinang a byin mayu lam ni hpe ningshawng da let, anhte ni asak hkrung ai, anhte shakut shaja taw ai majaw, dai ni anhte myit hkri lit li myit pu myit ba let, dai ni ndai ahkying aten du hkra anhte pu ba taw nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra hpe Karai Kasang gaw pu ba shangun mayu ai n re ai. Anhte langai hpra a asak hkrun lam, Karai Kasang a kasha ni a asak hkrun lam hpe myit sim myit sa hte kabu gara hte asak hkrung shangun mayu ai. Rai timung, anhte dai ni ndai ahkying aten du hkra myit sim myit sa ai lam n lu ai, kabu gara ai lam hpe n hkam sha lu ai. Dai ni du hkra anhte gaw gara maga hku myit dat yu tim, sinpraw sinna dingdung dingda gara de ma myit dat yang myit dat, anhte gaw myit hkri lit li, myit pu myit ba rai taw nga ga ai. Hpa majaw da nga jang e, anhte hta e Madu a ga ngu ai mungga hpe anhte hkan nang hkan sa lam n nga ai. Dai madat mara ai ngu ai kandang hpe anhte n hpai ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw myit pu myit ba, myit hkri lit li let, Hkristan tai nga ninglen, Karai Kasang a kasha rai nga ninglen, galoi mung myit hta pu ba ai hte anhte asak hkrung ra nga ga ai. Dai gaw, nang ya pu ba taw nga ai, nang ya myit hkri lit li taw nga ai lam gaw, Karai Kasang jaw ai kandang n re ai. Karai Kasang jaw ai kandang gaw hpai loi ai, nye a lit mung tsang nga li ai. Karai Kasang jaw ai lit gaw, gade ram kaba ai lit rai timung, Yesu hte rau rai yang, atsang sha re ai, atsang sha re. Dai majaw, Karai Kasang jaw ai kandang, Karai Kasang jaw ai magam bungli, Karai Kasang jaw ai lit gaw, anhte ni gun hpai yang, gun hpai pyaw ai, n pu ai, n ba ai. Karai Kasang jaw ai lit hpe gun hpai yang, madat mara hte gun hpai taw rai yang, gade ram lit kaba rai timung, anhte ni shakawn lu na ra ai, kabu gara lu na ra ai, myit sim myit sa lu na ra ai. Dai majaw, anhte langai hpra tsang ai kandang ngu ai Madu jaw ai lit mungga hpe anhte hkam la nna, madung gaw madat mara ai hte, dai Madu Yesu Hkristu a woi awn ai kata hta anhte ni hkan nang hkan sa asak hkrung na matu, dai ni Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw dat ai. Tsang ai kandang gaw hpa baw da nga yang, madat mara ai gaw tsang ai kandang re. Dai madat mara ai hte Madu Yesu Hkristu a hpang hkan na asak hkrung ai lam gaw, anhte Hkristan asak hkrun lam hta tsang ai kandang, lit tsang ai re ai ngu hpe e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte langai hpra myit hkri lit li, myit pu myit ba taw nga ai kaw na, anhte ni ban sa lu na matu, madat mara ai ngu ai hte Yesu Hkristu woi awn ai lam hta, Madu a hpang hkan let anhte ni asak hkrung hkan nang hkan sa ga, mungga hpe madat mara let hkan nang asak hkrung ga, ngu nna, mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la sai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya let, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe nhtoi jaw ai, chyeju jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.